राधे श्याम, राधे श्याम। बहुत हालत खराब है। पुराना लोग ना शहर में देखता था डांडा कि घर है कि नहीं है, अपन जिका यां जई रिया शहर में, उको घर है कि नहीं है, रेना को मकान है कि नहीं है। अन गाम में जाता तो देखता ढांडा, उका यहाँ ढोर कितरा है। ढोर ज्यादा रहेगा तो उका यहाँ मतलब कि खवाड़ने पिवाड़ने के उनके मेर कोर ज्यादा होगी, मतलब जमीन ज्यादा होगी ने अवेरने आला। तो इका लिए पुराना लोग हुण शहर में जाता तो डांडा देखता न गाम में ढांडा देखता। अभी म्हारा एक रिश्तेदार इंदौर रहे, इंदौर शहर में रेवी न वहाँ की जगह नौकरी चाकरी करे न खूब पैसा कमाए। तो मैंने उनके क्यो कि अब तम इंदौर में रो न, अब तम कईं देखो, तो कहे के हम देखा तो अब भी वीज है, पर पहला देखने को न अब देखने को हमारो नजरियो बदली गयो। तो मैंने क्यो नजरियो कसो बदली गयो, तो के पहला शहर में डांडा देखता मकान, अने गाम में ढांडा देखता कि का यां कितना ज्यादा ढोर होगा, वो आदमी इतरो ज्यादा बड़ो होगो। अने अब भी हम देखा तो वीज, लेकिन गाम में जिका यहाँ ज्यादा ढांडा है, उकमें अक्कल नेठू नहीं है अब, क्योंकि 12 साल में तो नेवज भी पलटे जाए या उन्हें दाने मारे की। पर ये बहुत सारा लोग हुण आज खर्चा असा हुई गया है कि ये ढोर राखना पूरा ज ने 2500 न 2700 रुपया को खल को थैलो हुई गयो ने दूध एक गाय भैंस केतरो दे ने केतरा की गाय भैंस आवे, कईं गुणो नी लगावे, वो तो बाप दादा का बस कर्या हुआ ज ढोर डंकर ना के चलाए जई रिया रे दादा, चलाए जई रिया। उनका बांधना की जगह, उनका गोबर सोरने के घर आली ना के लगी रखी है, उनको महंगा मोल को सुकलो बगदो खवाड़े। तो इकाले हम देखा, अब भी वो देखा कि शहर में डांडा न गाम में ढांडा, पर देखने को नजरियो बदली गयो हमारो। यो म्हारो हाथ कटी गयो। रोज सवेरा में से उठी अन इना चारा के झीकना हो, इना लचका के झीकना हो। ए, 40 रुपया को 1 लीटर अच्छो दूध मिले, 1 लीटर दूध तो घरे राखे नी। ए, आधा तो जगह तो आसो करे कि 1 लीटर दूध न में 1 लीटर पानी को झोल काढ़ने वाली जी नाच कर दे हमारी। ए, अबे हमारा गाम ना में बहुत सारी जगह, बहुत सारी जगह रे दादा, बहुत सारी जगह। अभी इना दूध को कारखानो हमारे जी ना ने, काका जी ना ने उनका हाथ में राख्यो, बाकी सब काम से रिटायरमेंट दी दियो उनने, पर दूध से नहीं दियो। दूध काढ़े भी वीन, राखे भी वीन, उकमें कितरी बार बाल्टी रोलीन पानी कुड़ दे, या खाली वो सांवरियो सेठ का मालूम कि उनका मालूम कि तमारा म्हारा मालूम अब आज पड़ेगी। दूध खाने का नाम पे दन भर घर आला ढोर ना में ढोर से ही लग्या रही। हूँ तो इतरो परेशान हुई गयो है कि मैंने तो अभी 3-4 दिन पहला सोगन खाई ली एक। मैं इंदर पटेल, धरती ने आकाश, हवा ने पानी ने सबके ने, मतलब कि हाजिर नाजिर जानी ने या सोगन खई रियो हूँ कि जैसे ज म्हारे डोकरा डोकरी म्हारे इजाजत दे देगा, अन ये इजाजत नहीं दे तो फिर ये वहाँ परम धाम में चली जाएगा। हूँ उन दिन से इना ढोर डंकर ना को स्वाहा कर दूंगा, इनके छोड़ दूंगा, दान कर दूंगा, बेची दूंगा, कईं भी कर दूंगा, पर हूँ इना लफड़ा में नहीं पड़ूंगा। पे हूँ इतरा मान को कायो हुई गयो इना ढोर ना से। और रोज सवेरे उठीन हूँ यूं सोचूं, उना पिक्चर ना में उठे आसे, म्हारे बेड टी मिलनी चाहिए। बेड टी मतलब पलंग का ऊपर चाय। पर दादा, हूँ आधा घंटा तक ढूंढ्या करूँ, जदे म्हारे म्हारी श्रीमती जी पावे, के तो वा उठीन सीधी गोबर सोरने चली जाए, नी तो गोबर लाखने चली जाए, नी तो कंडा थेपवा चली जाए। काय को तो बेड टी, उठना घंटा भर बाद तो उको मुंडो देखने को मिले। अन म्हारे माँ ज्योतिषी ने एक ने न्यू की दियो कि तम उठीन तमारी लाड़ी को मुंडो देखी लोगा तो आखो दन तमारो अच्छो जाएगो। यो हमेशा करया करो, तो अब लाड़ी देखूं कां जाऊं तो। अन हूँ कदी यूं सोचिन चली जाऊं, चलो कोठा में जेन उके देख्या हुआ तो पापे मुद न वे गाय भैंसड़ा ना ऐसे कोई चाटने दौड़े, कोई पूंछ मारे न कोई सिंगड़ो मारे। म्हारे तो बहुत हालत खराब, बहुत हालत खराब। मैं अब परसों के दिन पानी पड़या करियो, तो पानी पड़या करियो तो मैंने क्यो कि आज तो निराव से छुट्टी रेंदा, तो हूँ अंदर निराव नी लियो ने हूँ सिपरा चली गयो ने माँ से आयो ने जब तक माँ बई ने चार कावा माँ लाड़ी के की दियो कि आज तो निराव नी लाया, आज तो निराव नी लाया। आज कईं मालूम मेहंदी लगाई रखी थी हाथ में, ये ढोरना कईं खाएगा न कईं दूध दे देगा ये। ये राख्या महंगा मोल का न ये असर ऊपर का ऊपर चलन बनी ठणीन सिपरा चली गया वी तो। अन ये ढोरना न्याक जगह ऊंची पूंछ करी करी न आवाज लगाई रहा, बापड़ा भांगड़ ली रहा। वो ढोरना ने एक बार भांगड़ लिया होगा, पर माँ बई ने माँ लाड़ी को कान काना कर दिया, कान काना कर दिया उका। अब वा वहाँ एकली कईं करे, पर गई बापड़ी पड़ती धरती, लई एक आधो भारो वहाँ अमली वाला खेत में से, उनका लाक्या। अन म्हारे हूँ सांझा आयो न म्हारे कायका तो रोटा खाना, उनने क्यो तमने आज निराव नी लाया न सिपरा चली गया। बई ने दिन भर म्हारे कितरी बात सुने, काल उठीन जाओ जो तम तो। ओ भैया, तो हूँ उठीन आयो ने पानी पड़ी गयो और रात में थोड़ो सो, तो यो रस्तो भी पंठ्या कईं चिकना लपस हुई गया ने, कईं कोई ओस ना भरिया, ना पानी ना चारा में पानी भरियो। सवेरा में से आऊँ हूँ, लेट हुई जाऊँ, नी सोचूँ कि ओस उड़ी जाए, कोई जदे काटांगा, तो मैं सिपरा जानू दुकान पे, तो मैं लेट हुई जाऊँ, तो हूँ तो उठीन चलूँ। रात भर का ये मच्छरला ना भी भूख्या रही, ये म्हार रस्तो दिख्या करे, हूँ आऊँ ने म्हारे फूली फूली खाई जाए ये। अने फिर हूँ आयो जैसे तैसे न्या ना, अल्ला तिल्ला में एक भारो काट्यो मैंने, ने म्हारे से माथा पे तोका ही नी तो खांदा पे तोकीन लियो न्या से। मैं 1 किलोमीटर तक अपनी गाड़ी न्या नी आवे, बात सही की रही हूँ, कोई मुँह झूठ सांच नी करूँ। ओ तो तम तमारा कईं लगे हो, तमारी राधा तम भजो, म्हारे याद नी। तो हूँ न्या से भारो काटीन माँ 1 किलोमीटर दूर गाड़ी धरी, माँ ली गयो न्या खांदा पे तोकीन। अने माँ वहाँ तक जाते जाते ये हाथ असा न्यू असा हुई गया जाने वेल्डिंग कर दिया होय। अब वेल्डिंग कर दिया होय, माँ जेन मैंने भारो गाड़ी का ऊपर धरियो, अपनी वहाँ सीडी डीलक्स गाड़ी लेन आयो हूँ ने हूँ उके स्टैंड पे से उतारने लाग्यो ने आखो लाबरियो झाबरियो हुई गयो हूँ, आखो लाबरियो झाबरियो हुई गयो हूँ तो। अने हूँ गाड़ी के स्टैंड पे से उतारने लागो ने वहाँ रोड का धरे नालो है, ट्रेजेडी देखो कितरी होई है ने, या सही सांच की रही हूँ। तो वो गाड़ी स्टैंड पे से तो नी उतरी, उका पहला वो भारो पड़ियो गाड़ी पे से नीचे, रोड पर रड़कीन जो गयो तो 15 फीट, 20 फीट नीचे उना नाला में, ने आखो लाबरम झिबरम खड़ लियो भारो भी। पर अब कईं करूँ, इतनी मेहनत से इतनी दूर काटीन ली गयो तो हूँ, तो फिर मैं थोड़ो आगे जेन उना खाल में उतरियो न माँ से पाछो भारो चढ़ायो मैंने। जैसे चलने लागो हूँ, दो पग चलियो अने माथा पे भारो धरियो अने वो म्हा बूट काका जी माज रियो, उना गारा में फंसी गयो। तो उबाने पग आयो पाछो, मोटरसाइकिल का ऊपर वो भारो धरियो अन पाछो गयो बूट लेन आयो। बूट हाथ में लेन आयो ने ओकमा कांकरा ने गारो ने सब भरे गया। पर अब कईं करो, म्हारी माय थोड़ी बैठी माँ, म्हारी माय तो माँ घरे बैठी। अन हूँ, वा यूं थोड़ी कहे के माँ नानू केतरी आफत से भारो लायो, वा तो कही तो खाली यह कही कि माँ ढोरना ना के काल लीलो निराव नी मिलियो तो दूध कम दियो उनने तो। हाँ, ने भगवान का रे, भगवान का रे, कईं झूठ बोलो ना, सांवरिया सेठ, ये हनुमान जी काका है, भेरू महाराज न्याज बैठा, इनका सामने कईं झूठ नहीं बोली रही हूँ। वो भारो ऊपर धरियो लीन आयो ना, बूट में भी रेत ना न सब फंसी, अन हूँ जैसे ज गाड़ी स्टार्ट करूँ, तो वा गाड़ी स्टार्ट नहीं होए। माँ से 1 किलोमीटर दूर मारो घर। अब कईं करूँ ना, इना विपत में किका याद करूँ, सबका याद कर लिया, पर कोई आए कईं। ए भगवान, वहाँ से वो भारो का ऊपर धरियो ने उन्हें गाड़ी के हाथ में गल्ले गल्ले घरे लियो हूँ। वो वहाँ भारो पटक्यो न फिर उको प्लग साफ करियो, जे जेन गाड़ी चालू हुई। इना ढोर ढंकर का आजकल की दुनिया में इतना रोवना है न, महाशय का आदमी के ज्यादा आफत पड़े या, क्योंकि हम दो ही दिन का नी रिया है, घरे मदद करें, फिर वहाँ सिपरा जाओ दुकान पे, अन फिर माँ से इन, फिर ने इनकी मदद करो, तो अब कईं करां यो। हूँ बहुत परेशान है ना ढोर ढंकर ना से, अन हे भगवान कईं करां। और कोई भी परेशान हो तो नीचे कमेंट करीन म्हार बताओ जो कि कईं करनो चाहिए, कईं नहीं करनो चाहिए, कईं म्हार तो कईं सूझ समझ कईं पड़े नहीं। अन भारो काटने का लिए आयो हूँ, पर मन क्यो चलो तुम्हारे भी तो सुनो, म्हार साथ कईं कईं घटना दुर्घटना ना होई है। सबको इंदर पटेल को राम राम, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।